هوی، اسماعیل! اسماعیل. میشله کورن؟ بیو، بیو، دا، بیو، مره، مره. بیو، بیو، رضا، بره، ساسا ده بیو. بذا، دیه ته طویله راست کرده. بینی سر مو این. دیه ته الوار راست کرده. ته دیه مو. نه؟ کجایه؟ خب بسازی. تا می تشتی، تشتی ارده میرو. می تشتی بساز. اسماعیل، بره می خطی شمو کبله بزو بیا. بره دیدم، بره. تا یه خرده میخ آبادش زنم. وا به تبر تون دسته نینمینی. تا میخا چو بزنم. مایر ابری ساخته. آها. اشا، اشا. مالی تخته. بسه، الله. اسماعیل، بوری. اسماعیل، دار زنی؟ بیا، بیا تا رضا بزنه، رضا دست و خبر بیا. میخ کلیشونه. ها؟ ایلی شویلین. گیره موچشو. ها؟ یا. ها، های کو خوشی کلی موچشو. تا میخ دونم هست. سر پنج قشنگ. های تختیله هم بکنیم بوری. سی روز جی ایلایش. اوی، بیا بیا. آخر کل نم اختار ساختم. رینه جیرین. تخته دونی نه بقا مستونه. ما تخته دونی. رضا، مجلس بشو. من سماده همون دوتا. اگر این رضا ده زیاد میزنیم؟ ساکرم رضا. ها؟ متونسیش. رضا، ساکرم، داری اذیت کنی. مره، رضا، کرم زی. نزن او. برو او در، برو او در، رضا نزن او. بره وا رضا، بره. بره، خورینی، بره. میگو رضا یه کار ده که تا بیا چی کنه، یا سخت باید. اسماعیل، او تختیل وردار بیا. صبر. بله خاطی. تختیل وردار بیا، تا صبر. نمیله او. هو، دادا، تختیل بیار. یه خراب اسمش. یو. نه، تختیل وردار بیا. بره. برو بیا. بگو رضا نه شویه. بیا، بیا، بیا. بیا، بیا. خو، مشکل، مشکل. اسماعیل، دی دس من، اسماعیل، دی خو دس من، دی. ها. یا خدا، گرش بور، او پانی شبه. سو مزایری، تا هم این درد لیلی. ما زورو، ما زورو، اجنب جورون. صبر بکو. صبر بکو. رضا، اونه درآوردی؟ رضا. نه، او تخته نه برو. برو تخته رو. رضا، برو یه دم بیا. رضا، یه ده هی. رضا بیار، رضا بیار. طریقه دادی لکم. ها؟ دادی لکم. نه، نه، دو تاش، دو تاش. رضا، بیا یه بده. رضا، همون درزه بده. بعد ره باش. بیا بیا. رضا. رضا، روش قشنگ بو. مو ارنه تته. تیشه. تیشه هم داره. چی جایی، چی؟ زولده؟ مچله. خب تا خو. خونه نه. باقی تا ای با. باشه ده. تا اینه، نه زینه. باشه ده. بعد تا اینه. بعد. بری، بری. بیا. دستم بجی. خود دیشمون. خدا تشو. دخل بزن. چه؟ زور نه، تا میخا رو بس، ایدم بس. دست کنم نه. دست. نه، دست، دست. نه، نه. باید بیشتر کار کنم. مکو، مکو، ایطونی خراب بیده. سوکش. بذا این خیلی، این دیه زن خودش نه، خودش. خودش. صبر بکو. بس! بس! الو! الو! بسه، بسه، بسه. رضا، پول ما روش تو، یه تایی باشه. نه؟ این نیتونه بینی یه ده یه تیر مثلاً داشت. در فعلاً. یا الله. خو چی که فرمان داری. هی خم مجوز ناری، هی طویله رومنه، هی خرابش اکنه. ها. ایر هم مجوز ناری، نیبو. های، اجازه دیم، ایرم روستامو. ایر هم مجوز ناری، مجوز هم نیدن تو چی راست کنی. ایما خو دونی چی کنیم، قاتی که وابی. بیا بره، ایما ایریم سر، مو هیچ جا زندگی نیکنم. ته ته خزینته وردی، اجا ما لا خزینته مه وردی، ایما یاسین باید زندگی کردی. مو خو او زینه تیم نواسه، او زینه ره، گنی ترم ایری زندگی کنم. خو. ما اومم ایرو، ایگون ایشا ای تابتین دوری، گنا دوری، بیا تا بریم همو تی همو زندگی کنی، منم همو تو دیو. های، رویم و خستی مو زینه اجادی. ده بار هیام، ده ده هیام، هیام رو تو زنم. ایگوم بیا تا وجا بریم، اولو سر زندگی تو زندگی کنی. مثلاً دستون خالی، نه طویله راست کردیمه، نه هم پیلارون چو به میشا. نه تا جا بتایم طلاق مونه بیه، تا پیلانی خواهی. دستنی کو. مو دونم ناراحتی‌شان نیخا، ایشا که تو یه زینه درومین. مو گوتم تو تا انتهای زندگی کنی، وقتی چنین کردی. ها، وه چو سنه ره. مو اجا حتی رهتی من شهر زندگی کنی. ها، یا برین و مو زندگی کنی، یا همی بوسینم روستا. اچه و چه مو در رهته. صد بار، صد بار بهت ایگو. تا هم بره سر وقت زندگی. ایما ده، ایما ده نیتریم چو، باید زندگی. ده همو، 10 بلا، 20 بلا، بت ایگو. ایگوم بیم بریم اولو زندگی کنی، سی چه روزی کاربوریه. فکر اون ده سرگذشت مو تر. این به چه چه؟ بس ایله هم دوش علاوه ربطه نشان. انه نه شاهی که بیا نه میرو، که او هنی تره. اجا این دولت مونه خراب کرد. اجا نه اومه. همیشه سکونتی. تا ای داشتی بیا، ما انه داشتیم. ایما وا بچیلش برن سر زندگی کنن دره. خاطر دارم، ما کار نه، ما تو برن زندگی کنیم. صبا هم زمستونه. خو مو یه فکری سی خوم بکنم. لازم ایاتنه نداریم. نخیم باز زندگی کنیم، نه کارمو داشته بو. یا کو طلاقمونه بیه، یا ایریم محلی بره، یا بریم محضر طلاقمونه بیه. مو وه تو گوتم، گوم طلاقتون فعلاً الان نیبو، هیچم نارم، پیل نارم. قد سی چمه. او، من که وجه برین همولو، سلام و تو زندگی کنین. من ایشنفتم که ساختمونله رومنن. بعد اومن، میشانه خبر کن. گون این مجوز ناره. صبا یان ساختمونه خراب کنن، یه ته زحمت کشیدین. تا هم بو، بار همولو. ساختمون درست کنی، ایر مجوز ناری گون، یه صبح یان رومنن، تونه خراب کنن. رومنه، این مردم زیاد، بیا بره سرم. برای سر چه؟ خیلی یا. ایگوم بره سر اولا، تو سر زندگی تو، قشنگ زندگی. من لا آخر شو ایده هیچ. چو وقتی که بیا بره. هی تا این چه شاخه شو. بخواست اساسی. وای، اساس تو وری چیر تو. ایگوم بیا بره ده. بره کوا؟ بره هونه. اما زور داری. ایما یه بار، چند بار، یه بار، چند، نگوتم یه، چارتا انجا پو، بیا طلاق منه بده؟ ایگو چارتا انجا پو، ما اورون میزاقا نوم تی تو. میزاقا کرم، میزاقا دیه یا ما سراغی، ما اصلاً. ماه، مو یا ده تو منه ببری. هیشکه نیا سراغ ما. ایما انی خیم باش زندگی کنیم، چیزی ایخی بگو، ده زبونته. میخوام بم بره همو، تی منه مو تو زندگی. نه، ما زندگی باش زندگی اونجا. واجن تا بریم همو. مو صبا بچیل دروشی، خوان خون زنش، در رو دم، اجادی رم روستا. الو، ما تو ما خراب کرده، ارم ما روستا خون. ندونم چی کنم. ایر هم مجوز ناره؟ نه، مجوز ناره؟ خراب کی، خم یا، خم ریوش زنم، نیلم خراب کنی. خراب. همه بره، بره. همه دهی بده. شرط بچه. شرط بچه. بعد پسش یه بره دینه. هزار بار شای گم. ایما یه چند بار، یعنی بیا اگر تو نه و نه مو دوری چیز. رضا، رضا. شرط بچه. رضا، دو تا سود مو ماشی. برا رضا، روز نه پیلی ما نه، اگه تو نه هم برون، نه هم برون. کو من مرو تا بعد من ماشی. رضا، برا. شامو نه؟ رضا، رضا شو، رضا شو. مو تو دارو نمونه، بوو اسماعیل. ها. رضا. رضا دایمت، رضا. رضا، پس چه مسئله داریم؟ متواجد. اسماعیل، دسته که بشو. برا. رضا، دسته که، رضا. ها. دسته که بشو دا. یا دسته که بشو یا خودم ما کتابه نشستی شو بچم که بی‌تربیتی. خوبه دسته، خوبه دسته. خوبه دسته. کو یه خرده و دم کتابه نشستیش بگو چهار در تایمیده یه سیان. اوه، خدا، والله رضا. می بازی. بیا آقا، بیا. خو دستش بشو رضا، خو دستش بشو. خوشی لبردون بادا، اسماعیل، اسماعیل. بیا. اونی بیا. بیا. مصادقه رو می‌کنم. برو. کتاب. خب دو. بسنه. بگو باد، آب، باد، دریا. باد، باد، آب، باران داد. همه چی رو گفتیم. آب. یو. سیل چشی کو. سیل چه اون بیا. یه چند بار تیگو؟ بی‌بی. حسین برون قشنگ. همه چی رو گفتی چنه؟ یا؟ و من ها. قدم نبی روز هم گلیش. آب، آب. یه کو ابره؟ باده. یو؟ ها. آب. ها. آب. اینه. همه چی بالا گفتی. آب. نه. سیل چشی کو. سیل چشی کو. با. باده. خب. ابر. نه، دریا. خب. دی. یو؟ ها. باده. می. نه. می، این. می، ای. دیبوسر. ده درس نخوندی، تو با اون سال ده استل تمیدی. اینه مس پارسال یه بار رفت. همشه گفتی ها. ها، در. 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 اون مس ای در. باد. باد. باد، بادک، در، باد. باد، بادک. خب، حالا. ایسه در خونسی تیگونس با قشنگ بگوشون. تیگونس خود با بگوشون. مدرسه. جوز. در مدرسه. وای تو. خب. مدرسه. مدرسه. مداد. مداد. میز. میز. نیمکت. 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 نگاه تو من. خب، سه. نیمکت. مدرسه. مدرسه. مدیر. مدیر. پرچم. پرچم. مدرسه. مدرسه. پرچم. پرچم. دارد. دارد. مدرسه. مدرسه. مدیر. مدیر. دارد. دارد. پس حالا خود بگو. ها؟ حالا بگو. مدیر. مدرسه. مدرسه. مداد. میز. نیمکت. آها، کلاس. نه. همشه گفتی. مدرسه، سیل چشی کو. مدرسه. بزار، اصلا و شکل مگسی. با سیل چشی کو تا یاد بجرم. یا؟ ها. چطور گفتم؟ میگه مدرسه، سیل چشی کو. چی گفتی؟ مدرسه. یو. پ ر. پ ر. چ م. چ. ایبو چه؟ نه. میرم. میچوه نه. اون رو بخور. رضا، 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 یه خرده این. رضا. ر. یه خرده ریاضی درسه. س. س. ایبو چه؟ یو ایبو مدرسه. آفرین. دومیش. یوی داره یا. یو. نه. ما. ما. مدرسه. مدرسه. اینو مدرسه، مدرسه، مدرسه. مدرسه. رضا، رضا. رضا دا. خب چه؟ یو مدرسه. یو. ها. ده بس، ده بس، آقای صاحب رن قلم این بیارم سیش تا یه خرده اینو بنویسه تا. سر منه سفید چردی. بسم الله.